Bername Vîr û Veng ra şewê şima weş temaşevanê ercayey. Eyro 17ê aşma Nîsanî rojo duşeme. Temaşevanê ercayey, weçînayîşê 14ê Gulan rê mend 27 rocî. Ma her roj zey televîzyonan Stêrk 24 saetî nê ekranan ser o weçînayîşê Vakurê Kurdistanê û Tirkîya anenê ekrananê şima ser û ma nizd ra şopnenê. Emşo reyna ma bernameyê Vîr û Vengî de bi meymananê xo yê ercîyayan ma do weçînayîşî ser o qisey bikerim. Namzetê ma estê, rojnamevan ombazê ma estê. Ma do bernameyê xo de eyro, reyna emşo behsê weçînayîşê 14ê Gulanî bike. Rewşa Partîya Çepa Keske, reyna rewşa tifaqa şarê kurdî çi ya, ma ser o qisey biker, bernameyê ma dest pê kerd. Temaşevanê ercîyayey, di meymanê ma yê ercîyayey estê. Xwura ombaz Îsmet Qonak, şima ey nizd ra şinasnenê, bi çendêk her tim beno meymanê ma. Ombaz Îsmet, ti xêr amey bernameyê ma, çiman ser amey. Xêr mendo mamoste. Reyna, yanî dora verîna namzetê ma Riha, mamoste Alîye Qizildamar bi Skype tewrê bernameyê ma bena. Ma eyro wazenê, ê ra pey ma êdî namzetanê xo ê ku 14ê Gulan de benê wekîlê şarê ma û şinê meclîse do şarê ma temsîl bikerê. Ma wazenê yin yew bi yew bişinasnê. Û ma derheqê rewşa şarê ma de, tekoşîna şarê ma de, weçînayîşî de fikranê înan bigir, reyna ma ku projeyê înan ra pey bihesî, ma derheqê Partîya Çepa Keske de fikrê înan biger. Ew semed ma eyro sifteyîn ma namzetê xo yê Rihayê, ya cenî, ombaza ma, mamosteya ercîyayey Alîye Qizildamar kerde meymanê xo. Mamoste, ti xêr ameyî bernameyê ma. Xêr mîyan de bê, xêr mîyan de bê mamoste. Mamoste, kerema xo, seba ku ti namzetê ma yê bajarê Rihayî ya, bajarê qedîmê Rihayî ya û ti cenî ya, ombaza ma yê ercîyayey ya, ma wazenê vernî de ti xo bi temaşevanê ma xo bidê şinasnayîşî, Alîye Qizildamar kam a, çi kes a, heta eyro çi kar kerdo, ma bi kêmayî ma wazen to bişinasnê. Kerem kî. Ez spas kena. Ez Alîye Qizildamar. Ez yê Dêrsimî yo. 1910 serr ra ber ez Riha de dijîno hata nika. Mi nêjdîyê 20 serre mamosteyî kerdê. Surekê mamosteyî kerdê, tabî sendîka de ez gurîyo. Mi sendîka de îdarevanî kerdî. Yanî na ra ber, 2014 de ez namzeta hevserokê şaredarîya Bîrecîke bûm. Mi mabênê 2016 û 18 de Partî Meclîsîya DBP de ez gurîyo. Dîmenê ombaza ma, namzeta ma Rihayê Alîye Qizildamar şî, eger ombazê ma bieşkî reyna, mamoste, dîmenê to birîya, kerem kî. Kerem kî. He. Yanî sendîka de gurîyo, zaf serre sendîka de gurîyo. O da tepîya ez keda gurê ceynîyan de, yanî gurê mucadeleya tekoşîna ceynîyo de zaf serrî hata nika tabî ma devam keyme, mucadele ma, tekoşîna ma devam kena. 2018 de ez hevseroka HDP Riha bûm. Riha bîyo. Nika zî Verîya ke bîya namzetê, mamoste, ti verîya ke bîya namzetê parlamenterîya Riha, ti hemseroka partîya HDP ya Riha bîya, nê? Heya. Ya. Erê. Tamam. Pekî ti Riha de, ti sendîkaya Eğitim Sen de xebetîyaya, raşt yo? Eğitim Sen de ez xebetîyo, heya. Riha de xebetîyo, mi di serrî Gazî de mando, yanî ma çar serrî Gazî de mande, oza de ez sendîka de bîyo. Ama gelemperî ez naza de bîyo. Yanî 28 serrî yo ez naza de ro. Naza de mi sendîka de xebetîyo, partî de xebetîyo, DBP de xebetîyo, partî meclîsî DBP kerd. Ravêr jî ez hevseroka HDP Riha bîyo. Yanî nika jî hevseroka Riha o. Namzet o, tabî qedîya, nika namzeta Yeşil Sol, Keska Çep. Partîya Keska Çek, ma vayî. Çep. Mamoste, ma zî namzetê to ri vaj bi xêr bo û Xizir yardimcî şima bo, Huma biko şima ser bikewê. Ma şima parlamento de zey parlamentera Partîya Çepa Keske bivîne. Mamoste, ez wazena persîka bîn to ra bikerê. Nika Riha bajarêko muhîm o. 14 parlamenterî yenê weçînayîşî. Heta nika 2015 ra na heta na partîye şima ku ti bi xwu hemserok bîya partîye HDP, 2015 de panc parlamenterî vetîbî. La ma nika rewşa nikayîn çi ya? Rewşa ku nika Riha de îdayê şima, hedefê şima, rewşa partîyanê îqtîdarî çi ya? Rewşa şima senîn a? Ma binê fikrê to derheqê Riha de bigîr. Kerem ke. Rewşa ma zaf rind a, zaf baş a. Ma her tim wertê miletê xo dirîm. Yanî miletê ma rîyê xo tarno ma. Miletê ma ma rê peyama xort ma rê rusna. Yanî ma rê vanê ke sima êndî muhalefet nîyê. Sima gerek o na ra tepîya sima îdare bikirê. Îdarevan birê. Yanî ma hata nika muhalefetê xo zaf xort ma ard, yanî kerd wertê, vet wertê. Ama nika miletê ma, no hîrê rojo ma bîroyanê xo keynîya. Ewro mesela ma Sîverêk de bîn. Oza ra amayn Hîlvan. Vizêrî ma Vîranşehir de bîn. Yanî Xalfetî de bîn. Yanî Halîlîye, bîroya Halîlîye ma kerdîya. Bîroya Hîlvanî kerdîya. Sodiray anca sodiray, meştey ma Bîrecîk de bîroya xo keynîya. Yanî ma son kotî sa miletê ma, yanî sankî yakerdana bîroy nîya, sankî mîtîng a. Sankî ma mîtîng keyme. Tabî na rewş rewşa da mezin a, rewşa da girs a, rewşa da xort a. Ay ra ma vayîme ke, yanî îzna Homa, îzna Heqî ma heşt vezeyîme. Yanî ma na mesaj, na peyam ma gurte. Ravêrî ma aslında ravêrî rind bî, na ra ravêrî sima zanê tertele bî, siro tertele de ma lê miletê xo de bîn. Yanî tertele ra saetê, di saetî ra tepîya ma hemen miletê xo ma ard ucuza, ma koordînasyona xo ava kerd, viraşt. Lê miletê xo de ma wayrîyê kerde, miletê xo rê wayrîyê kerde, miletê ma yê ma rê wayrîyê kerde. Yanî milet êndî vano ke sima muhalefet nîyê. Sima gerek o, yanî gerek o, hewce bo sima îdare bikirê. Sima yönetici birê. Yanî ma na mesajê, na peyamê ma gurte. Hîrê rojî zaf xort çêyme, zaf girs çêyme. Alo? Vengê to hol yen, vengê to weş yen. Kerem ke. Evet, evet. Peki, min fam kerd. Quwet bo şima rê, serkeftin wazenê dorê kabîne. Mamoste Îsmet, no babet ser tu wazenê çik vajî ya ez persê xo to ra bikerî? Persê ke tu ez semedê namzetê ma ya nê? Tabî mamoste ez serkeftiş wazena. Derheqê weçînayîşî de Riha zî zaf muhîm o. Dêrsim est, yanî tabî namzeda ma Dêrsim ra ya. La Riha zî muhîm a. Uza de zî yanî her çî uza de hewcî keno. Nî semedî ra ez oncîna serkewtîş wazena, ez wazena ke uza de ma hêzdar bibê, Riha ra hêzdar bibê. Tabî uza de parlamenteran dest de zaf keda gird esta, ganî yo ke uza de kede bikerê, ganî yo ke hoza de amade bikerê, kuçeyan de zêde xebatan bikerê, biyarê ca, çike nika wezîfeyê ma xeylê gird o. Yanî virnîya ma de ez vajî 25 rojî esto. Yanî destê namzedan de zaf keda gird esta. Ez hêvî kena ke ma uca de rayanê xo oncîna zêdinenê, xurt kenê û namzedanê ma şirawenê parlamento. Spas keno. Mamoste Îsmet, nika ez wazena persêk bîn to ra bikerî, ma dewam bikerî. Nika xwura bi çend rojî yo partî heme heme pêro partî vecîyey meydanan û kampanyayê weçînayîşî da destpêkerdiş. Partîya Keska Çep zî Kurdistan û Tirkîya de namzetê xwu, namzetî ya vecîyê meydanan û biroyan akenê, ma zî taqîb kenê, şima zî şopnenê. Ez wazena vernî de na pers bikerî, na destpêkê xebatê weçînayîşî welate de û Tirkîya de senî şima vînenê? Nika ez zaf baş vînena, wina vajî bi taybetî, yanî Kurdistan de yan bajaranê bînan de, şaristananê Tirkîya de her çî xeylê baş aseno. Çike merdim êdî bi hêvî yo, hêvîya merdimî nêmend. Yanî merdim vertê probleman de yo, zîndan de yo. Problemê xo her roje zê wewre, topa wewre gird benê. Merdim wazeno ke êdî nî weçînayîşan de namzedê xo, yanî nî parlamenterê ma serkewte bibe û partîya Çepa Kesk şarê xo temsîl bikero. Nî semedî ra ez vînena ke şaristananê Kurdistan de bi taybetî coş esto, kelecan esto. Şar partî uca de zaf baş uca de pêşwazî keno. Zaf cayan de mana dî. Nika xora yanî nî rojî, nî serrî zaf çetinî, zaf çetinî. Çike merdim êdî nêeşkeno problemanê xo çareser bikero, hetê ekonomî ra, hetê komelî ra, hetê sosyalkî ra zaf problemê girdî estê. Ez gege, ma vacê Amed de ez gege şina kitabxane, yew kitabxane esto. Namê xo Payîz Pirtûk o. Ez şina uca Payîz Pirtûk de ma gege yenê tehet, wayîrê kitabxaneyê, ma uca qisey kenê. Yanî vano ke êdî kes nêno tîya. Êdî kes nêno. Çike yanî merdimî de psîkolojî nêmand, moral nêmand. Problemî zaf ê. Merdim nêwazeno kitab biwano. Merdim nêwazeno, nêeşkeno domananê xo de eleqedar bibo, çîyêk bikero. Nî semedî ra yanî partîya ma, partîya Çepa Kesk ma vacê, nika zaf hêvî dana, hêvî gird kena, seba şarî tîya de zaf xebata girdi kena, kedi dana. Îtîfaqê kedi û azadî xeylê muhîm o. Ez derheqê na babet de tayî çîyan vacî. Kerem ki. Nika î îtîfaqanê bînan de ma çi vênê, uca de tayî polîtîkayê zexêlî estê, binkorî estê. Yanî Îtîfaqê Cumhurî de bibo, Îtîfaqê Miletî de bibo, uza de î parlamenterî seba çi wazenê ke parlamenter bibê, yan şêrê parlamento, seba menfaatê xo. Menfaatê înan estê. Yanî î wazenê ke dewlemend bibê, î wazenê ke maldar bibê. La partîya Çepa Keske de merdim teyna seba şarê xo wazeno şero parlamento. Çike zano, yanî tîya de tayê problem estê. Problem, kamcî problem estê? Problema azadî esta. Şar êdî azadî wazeno, şar êdî otonomî wazeno, şar êdî îdareyê xoser wazeno. Tîya de problemê xozayî estê, xoza binê tehlûke de yo. Yanî vera xozayî hêriş esto. Nî semedî ra merdim wazeno ke partîya ci, yanî nî parlamenterî şerê parlamento de î temsîl bikerê. Nî semedî ra bajaran de ez vînena ke coş û kelecan esto, bê sînor o, yanî sînordar nîyo. Ma eşkenê vacê ke nî weçînayîşî de, yanî partîya Çepa Keske rayanê xo zêdînena, xeylê zêdînena. Çike mi oncîna vat, problemî zafî, seba nî probleman partî hêvîye girde dana. Peki, spas keno mamoste. Mamoste Alîye, nika ez wazena persêk şima ra bikerî. Nika zeko ombaz Îsmet zî behs kerd, problemê welatê ma zaf ê. Ma pêro îta ra zî qasê şima nêbo zî ma zî taqîb kenê. Miletê ma feqîr a, belengaz bîya, xeylî persê piskireyê giranî estê. No îqtîdarê AKP MHP seba şarê ma enkazêko pîl orte de verdao. Partîya Çepa Keske bi îdaya û wazena heme persgîranê welat çareser bikero. O heta, yanî no babet de, ez wazena şima binê behsê îdayê partîya xo biker. Na partîya şima do senî ney persgîran çareser bikera? Heya, heva toy va, raştî ya. Yanî pirsgirêka şarê ma zaf a. Yanî pirsgirêka belengazî esta, pirsgirêka vesanî esta, pirsgirêka çinîyî esta, pirsgirêka şer, şer esto, şer esto, pirsgirêka, yanî miletê ma, îyê ke vengê xo tenê verzenê pêro kerdê, cenê binê çimo, erzenê zîndanan, erzenê hepsan. Nika pêro pirsgirêk o tabî. Yanî no gelemperî pirsgirêkê hemo şarê ma o. Tabî na ra ber mesela pirsgirêka herêmîye esta, pirsgirêka ruha esta. Yanî îyê ke ma hata nika vatê, keynê înûn ser, hemî pirsgirêka herêmîya ruha jî pirsgirêka, ma vacîm özgün a, yanî lê nînan de, lê îyê ke ma vatê. Yanî ma çimanê xo ya çernîm kotî her ca pirsgirêk o. Aslında vengê mi tenê, Vengê to weş ê. Eva vengê mi. Tamam. Ama yankî keno, yankî keno. Baş o. Ombazê nika hal bikî. Tamam, mamoste. Tamam. Yanî aslında pirsgirêk AKP MHP îktîdarî yo aslında. Yanî no pirsgirêk pêro, yanî eserê AKP MHP yo yanî. Eserê îktîdarî yo. Yoksa mesela îktîdar bexo aslında bîyo pirsgirêk. Ma zaf rehet nay vaynî yanî. Saynîyo mesela demokrasî çinî yo yanî. Demokrasî çinî yo. Demokrasî, yanî ma vacim qesîyê jû mordem, qesîyê jû mordem, yanî jiyana her keşî, jiyana her keşî rê, biçim dano, jiyana her keşî rê, yanî qeşî, tabî na pirsgirêka girs a, mezin a, ay ra ma vayim ke, ma vayim partîya Çepa Kesk, na pirsgirêkan rê, pernan rê, beyannameyê xo de, bildirge xo de xora kerdo ya, yanî her pirsgirêkê herênîya xo de cena destê xo, yanî çözüm jî, ma vacin bersiv, yanî bersiv jî her ju pirsgirêkê cena destê xo ve bersiv hên dana. Ayra îdia ma, ma van ki demokrasî hîra biro, demokrasî xort biro. Ma pirsgirêkanê xo rê çimanê demokrasîye ra, hela demokrasîye ra ma bivênîm. Bersiv hela demokrasîye ra ma bidîm. Yanî tabî en temel bersiv çi yo? Bingeyîya bersiv çi yo? Bingeyîya bersiv esas, yanî êndî hela tarafa miletê ma ra, şarê ma ra Pirsgirêka girse, yanî îktîdar, pirsgirêka girse îktîdar a. Na îktîdar êndî bes o, yanî miletê ma hên vano. Vano êndî bes o, îktîdar pêşta ma de, îktîdar hermê ma de bîyo enqazo girs. Ma na enqazê hermê xo ra, pêşta xo ra berjîn, hên ma, yanî virnîya ma yabiro, virnîya ma yabiro, ma yanî bersivê xo be xo bidîm. Bi destê xo, bi, ma vacin bi destê xo, bi, yanî qeşîyê xo, bi qerarê xo, bi îdare, îdare vanê ya xo, ma be xo bidîm. Esas, yanî armanca ma nawa, ma nay, may xo rê, yanî na het ra ma xo rê güvenmesin, ma xo rê yanî. Peki. Yanî, peki, mamoste, na spas yanî, ken, mamoste. Ma xo ra ez agêrî şima ser a. Mamoste Îsmet, nika zek ombaza Aliye behs kerd, nika aslında şarê welatî, Kurdî, Tirkî, Erebî, Lazî, Çerkezî, Elewî, Sunî, Êzidî, heme şar, Ermenî, pêro aslında nê îktîdar ra aciz bîyê. Cenî, ciwan, pêro aciz, ma zî pêro zanenê. Ez wazena şima ra pers bikerî, 14ê Gulane de şima şarê welatî, ê teberê welat pêro, şima ma zî sirgun ra bixelesnî ya nê? Umudê ma, wazenê şima ma sirgun ra bixelesnê, ma bêrê welatê xwu. Persa weş a, mamoste. Yanî ma eşkenî bixelesnî, qetî ma, hêvîya ma gird a. Yanî eke weçînayîş normal beno, wîna aseno ke çike anketî estê, her ca de ma anketan vînenê, des çarînê Gulane de qetî dîktator şiro, yanî wîna aseno. La ez nêzana, yanî no dîktator nî weçînayîşî qebul keno, nî weçînayîş ra tepîya şino, nêşino. Yanî problem tîya de esto. Yanî heya şarê ma va şero. Şero sandiqan, uza de rayanê xo bido, wayîrê sandiqanê xo vecîyo, wayîrê parlamenteranê xo vecîyo. Sandiqe de her çî bikero, çi dest êno bikero, têkoşînê xo bikero, la peynî de se beno, ma tenê derheqê na babete de qesey bikerê. Nika dinya de dîktatorî heta nika qetî peynîya nî weçînayîşan de hende ke mi wendo yanî nêşî. Eke no merdim şino, na reya yewînî bena. Reya yewînî bena. Nika ma vacê Romanya de Çawuşesku. Çawuşesku 1965 ra heta 1989 serê partîya komunîste de mend. Bi xo vat ez komunîst a, yanî sosyalîst a. La na zûrî bî, yanî ma zanê. Yanî no merdim uza de ser na partî de sey sereke, ya sey sekreterê serekê partî mend. Heta peynî her çî ferz kerd. Dîktatorîya xo ramit. Uca de şarî ra her çî ferz kerd. Peynî de se bî, no merdim bi waştîşê xo ya nêşî. Yanî zerrîwazî nêşî. Şarî se kerd? Şar neçar mend. Şarî de êdî çareserî çinî bî. Yanî şarî kuçeyan de se kerd, uca de na pira û kişt. Yanî merdim kişîya. Nî semed ra, yanî na babet ser o xeylê numûney estê. Numûney zaf ê. Ma vacî Srî Lanka de oncîna yew dîktatoro bîn estbî. Mahinda Rajapaksa. Nika Mahinda Rajapaksa ra vatêne, yanî ci rê vatêne ke ti dîktator î, ey vatêne ke nê, ez dîktator nîya. Şima çira wina vanê? Ez çîyêk nêkena. Halbukî, yanî, o dîktator bî, her kes zano. Çike her çî uza de şuxulnaybî. Bêrayîrî estbî, xizanî estbî, uza de neheqdarî estbî, edalet çin bî, çinî bî Srî Lanka de. Yew zî hukmatê Rajapaksa se kerd, vat ke tîya de Tamîlî estê, ez vera Tamîlîyan zaf metodê başî şuxulnena. Metodê başî şuxulnena, î hukmatê Tirkî se kerd, yanî hukmatê Erdoganî, vat ke no metod zaf baş o, ma nî metodî Tirkîya de bişuxulnê. Peynî se bî, peynî Rajapaksa rijîya. Îqtîdarê Rajapaksayî rijîya, nika Rajapaksa çin o. Uza de şar ser kewt. Nika nî nimûne, yanî îstatîstîkê ma rê tayî çîyan mojnenê. Ez vana, yanî eke Erdogan vêçînayîşî qebul mekero, yan hîlî bikero, yan peynîya vêçînayîş de çîyêk bikero, o wext rayîrê xoverdayîşî a beno. Ez wina vacî. Yanî nika tabî kampanyaya vêçînayîşî esta, ma her çî bikerê, çi ma dest de êno bikerê. Yanî şarê ma çi ki destê xo de êno ma bikero, şero sandiqan, yanî nî têkoşînê xo dewam bikero, la eke vêçînayîş ra dima çîyo ke vînayên aseno, yanî xoverdayîş, yanî çîyo bîn aseno, o wext ma tewrê, ganîyo ke ma tewrê nî xoverdayîşî zî benê. Ez wina vacî, nî semedî ra nika ez oncîna çî bînî vacî, beno ke dîktator wextê vêçînayîşan de, yanî 14ê gulan de hîlî keno sandiqan de. Çike nî rojan ma vînenê ke tayî pusulayî rayî zaf zêdî yî. Nika ci ra pers kenê, vanê ke şima se kerd? Yanî çend pusulayî uza şima çap kerdî? Vanê ke her sandiqî rê 400 pusula, 400 pusula şawenê. Yanî hesab kenê, pêro tede seba hîrê vêçînayîşan, yanî vêçînayîşê serekkomarîye verênî, vêçînayîşê serekkomarîye dideyînî, ê yew zî seba vêçînayîşê parlamenteran se kerdê, di hezar û hîris mîlyonî uza de pusulayî çap kerdê. Çap nêkerdê, yanî ganîyo ke çap bikerdêne. La înan se kerdo? Di hezar û çewres new çap kerdê. Yanî mabênê de 20 mîlyonî ferq esto. Çira wîna kerdê? No zaf tîya de vana binîqeş o. Yanî tîya de ma ganîyo ke baldar bibe, tîya de ma dîqetê xo bikerê, çike tîya de aseno ke dubara esta. Peki mamoste, spas keno. Mamoste, ma ku biney behsê Dêrsim bikerê, la ez wazena persêk mamoste Alîye ra bikerê. Nika partîya Keska Çepe, ma vînenê ney partîyê ke nika di Tirkîya û Kurdistan de konê wêçînayîş de en zaf ê ku cenî, rengê cenîyan tesîrê xo dawo lîsteyan ser o, partîya Çep û Kesk a. Xeylê bajaran de lîste rêza yewin de partîya Çepe cenî namzet nawitê. Ma honîne lîste, mîyanê lîstan de zey ma vacê fermalî, yew camêrd û yew cenî namzet nawitê. Ez wazena na pers bikerê mamoste Alîye to ra. Nika partîya şima tekoşîna xwu bi hişmendîya zeypêya cenî û camêrdan ser o tekoşîn kena. Şima o babet ser o tekoşînê cenîyan û zeypêyê camêrd cenîyan ser o şima beşkê ma rê vacî se? Mamoste Alîye, vengê ma amet, to fam kerd? Tenê mi yanî peyên ra fam nêkerd. Keşî pey fam nêkerd. He, min va na partiya şima, ma ay partiyan bînan ra zî ma honîyê lîsteyînin ra, ê ku rengê cenî bi tesîr kerdo lîsteyê namzetî de partiya şima ya. Tekoşîna zeypêyî seba cenî û camêrdan ser o partiya şima, şima senî partiya xwu eşkenê nîqaş bikerê? Yanî partiya ma hata nika hem gelemperî de, weçînîya gelemperî de, hemî weçînîya herêmîye de, yanî şaredarîya herêmîye de ma de esas çik o, esas temsîlîyata, eşît temsîlîyet ma vayme. Yanî ma nay bi fermuar sîstemî ma viraşt. Tabî, yanî ceynî, tekoşîna ceynî û tekoşîna azadîya ceynî û des serran ra ber, yanî des serran ra ber ramina hata nika. Ceynî zaf bedel day. Ceynî zaf tekoşîna xo ramitî, yanî no tabî, no qezencê ceynîyan o. Eşît temsîlîyet, a ke ma vayne eşît temsîlîyet ya jî îşte vayne fermuar sîstemî, no des serran ra ber hatê ceynîyan ra do ramîtayînê ve hata nika, yanî no serkeftin, serkeftina ceynîyan a. Nika ma partiya xo de, mamoste Alîye, nika ez wazen, nika ma vaj serê Rihayî ser o, nika lîsteyê şima eşkera bî, cenîyanê Rihayî senî şima verwazî kerdê? Yanî ma vaj senî şima verar kerdê, guharê şima vecîyênê, senî tesîrê na lîste senî bi Riha de? Yanî ser ceynîyan de tesîra xo zaf qirs a. Na ca de eşît temsîlîyet ma esas kurto. Eşît temsîlîyet na ca de mesela lîste ma de eşît temsîlîyet esas o. Des serr namzeta suke esta, weçîndina namzeta gelemperîya suke esta. Nînan ra ho tenî ceynîye, pardon, ho tenî ceynîye hotî camêrd ê. Nika no mesela, no temsîlîyet, eşît temsîlîyet ser ceynîyan de tesîrê xo zaf o. Yanî ma rê vanê ke mesela partîya sima de no esta. Ma partîyanê bînan de no nêdîyo. Hata mesela tayê partî ca cayan de nika na rebazê ma, yanî eşît temsîlîyet, rebazê eşît temsîlîyet û îşte eş başkanlîk sîstemî na ra raver ma şaredarîye de eş başkanlîk sîstemî ma esas kurt. No, yanî serê ceynîyan de zaf tesîr keno. Tesîrê xo erenî yo. Yanî tesîrê erenîye keno. Ceynîyan de ceynî xo wertê partîyê ma de vênenê. Yanî mesela ma vecînîn, ma çiqa tenê çîyo nîyanîne esto tabî. Yanî na ca de mesela ma rê zaf gure aslında, gure ma zaf o, hemî gure ma, ma se vacîn mesela no sîstemê xo ma xort, vacîn, xort qise bikîm, wertê miletê xo de, wertê şarê xo de. Yanî îyê ke sîstema ma, îyê ke eşît temsîlîyet, sîstema eşît temsîlîyetê mesela îyê ke fam kerdê, înan zaf erenîya, bandora erenîya xo zaf a serê ceynîyan de. Yanî ceynî xo ma de vênenê. Hêvîya ceynî zaf a. Yanî hêvîya ceynî hatê ma ra zaf a. Ma ra beklentîyê xo, hêvîya xo zaf a. Ma wazenê tabî naye mesela meclîs de, mesela pirsgirêka ceynî zaf a mesela. Eşît temsîlîyet, vateya eşît temsîlîyetî girs a. Ma eşît temsîlîyet eger bikiresnîm meclîs, mesela meclîs, no se beno mesela, no hatê civak ra, toplum ra no temsîlîyet her jiyana ceynîyan de, tesîr keno, bandor keno. Yanî, Peki, Mamoste. Tenê se, erê. Spas kenim, Mamoste. Fam bi. Ombaz Îsmet, nika ez wazena pasajêk seba Dêrsimê ma aker, îte ra raver ma xwu ra çend bernaman ma xusûsî ser Dêrsimî ra virast. Tabî Dêrsim bajarêko muhîm o seba şarê ma. Seba ku nifûsê Dêrsimî kêm bîyo, xwura yew parlamenterê Dêrsimî esto û Partîya Keska Çep zî Ayten Kordo kerde namzetê partîya xwu û şî Dêrsimî. Dêrsim ma zî xebatî a şopnenê. Şima zey merdimêk rojnamevan û Dêrsimij ez texmîn kena şima nizdî ra Dêrsimî şopnenê. Şima rewşa Dêrsimî senî vînenê? Ti beşkê ma rê binê behs Dêrsimî bikerê. Nika rewşa Dêrsimî tebî mamoste nika tenê rîskin a, yanî ma nay qebul bikerê. Çike hetêk ra Kılıçdaroğlu namzet bî, Dêrsim de yew vayê Kılıçdaroğlu esto. Yanî no raştî yo. Ma nay bizanê, na raştî bizanê, nay gore ma se bikerê, yanî xebatanê xo uza de ray ra berê. La ez hêvîdar a, yanî hêvîya mi gird a. Nay ra raver, yanî vêçînayîşê virênî de HDP rayê xo 28 hezarî vî, nêzdî 28 hezarî vî. CHP 14 hezarî vî. Nika ay ra tepîya nî serran de mi rê vanê ke nêzdî 9 hezaran kesan Dêrsim ca verda. Yanî bar kerd şî welatanê bînan. Şî Kanada, şî Îngilîstan, şî cayanê bînan. Nika eke ma nî îstatîstîkan ser o tenê bifikrî, ma eşkenê vacê ke mabênê CHP de, mabênê CHP ve Partîya Çepa Kesk de nika nêzdî 6 yan 7 hezarî ferq esto. La rayê Kılıçdaroğlu nî ferqî eşkeno Îsmet mamoste, qisurî ma rê ez, yanî min bale kaş kerde. Ma ê 9 hezarî ki şî pêro ti vanê ê ku veng xo day partîya HDP, ma wina hesab kenî qey? O hesab raşt o? Mi zaf pers kerd, mi zaf pers kerd mamoste, birayê mi zî Dêrsim de yo, uza de esnaf o. Uza de yanî bazarganî keno, o zî mi rê vano, raştî yanî pêro HDP'yij bî. Yanî zafî HDP'yî jî pêro vejî şî. No raşt o, yanî mi rê pêro vatî, zafî HDP'yî jî. Nî semed ra nika ferq tenê qij o, la HDP, yanî CHP nî ferqî uza de qij kena, ez nêzana. La hêvîya mi esta. Yanî ma, eke ma uza de tenê kuçeyan de, dewan de zêde xebitîyenê, uza de xebatanê xo kenê, ez vana ma oncîna uza de parlamentera xo vecenê. Yanî şansê Ayten Korduyî zaf, yanî xeylê esto, berz o, ez wina vacî. Ma bêwêne, yanî bêwêne. Hetêk ra vayê Kılıçdaroğlu esto. La ez oncîna vana. Nika Dêrsim de eke yew merdim şero sendiq, uza de xora raya xo ya yewe dano kamî? Dano Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu serokkomar beno. Raya didênî zî ganî yo ke bido Partîya Çepa Keske. Yanî no îhtîmal zî ez vana gird o. Yanî Dêrsim de heya, yanî CHP uza de, terefdarê CHP estê, CHP'yî jî estê. La Dêrsim de gege heqdarî zî esta. Yanî merdim uza de eşkeno bifikrîyo ke ya ez xora raya xo dana Kılıçdaroğlu, tîya de ez raya xo bidî Partîya Çepa Keske. Mamoste, mesela, yanî ti zî, şima zî hol zanê, ma vajê Dêrsim de tu dî nê, xeylî çepgirî zî estê, bê xêrcê partîya HDP, yanî ê partîya YSP. Ê partî bînî zî zey partîya MHP, ma vaj zey şaredarê Dêrsimî, ê ku dormê î de kom bîyê. Pêro na tifaqa partîya YSP de, yanî partîya Çepa Kesk de yê. Ew semed ra sankî şansê Ayten Kordu zaf zêde asîyeno. Wina nîya? Zêdo, zêdo. Yanî zêdo aseno, la oncîna ma bi tedbîr bibe. Yanî ma zêde rehet mebe, asan mebe. Ez wîna vana. Yanî weçînayîş de ma mevaze ke ma girot, her çî kerd, ma meşerê cayî. Yanî ma zêde tekoşîn mekerê, xebatan mekerê. Yanî merdim uza de zaf baldar bibo. Ya nika dormê Ayten Kordu de raştî yanî zaf paştî dayîşo gird esto. Ey weçînayîşanê înan de ez vacî yanî tayî fraksîyonan dûrî mendêne. La nika ey fraksîyonî zî paştî danê ci, zerrîwazî esta. Ayten Kordu uza de xeylê, yanî uza de ci ra hes kenê. Ez hêvî kena ke a parlamento de bena, no zî zaf muhîm o, seba tekoşînê cinîyan zaf muhîm o. Mamoste, xo ra yanî key ke derheqê Dêrsimî de namzedîye ameyne nîqaş kerdene, mi ra zî pers kerdî. Vatî yanî kam uza de esto, kam wazeno bibo, cinî bibê, camêrdî bibê, vat fikrê ti çi yo? Mi vat yaw cinî bibê. Yanî çike heta nika Dêrsim de pêro camêrdî bî. Yanî mi vat nafa na rê cinî bî. Heya, yanî wextê weçînayîşê 2015 de uza de cinî bî, yanî Edîbe Şahîn bî, la çi heyf ke ame asteng kerdene, yanî o weçînayîş ame uza de qefilnayene. Ê nika şansê Ayten Kordu esto. Peki, spas keno. Mamoste, aslında persî mi bîne estî, la wextê ma êdî kêmî yo. Ma do bernameyêko bîn de persî xo biker. Ma heqê qisekerişî peyîn bid namzetê xo yê Riha, Aliye Kızıldamar, ombazê xo. Mamoste, mesajê to peyîn çî, ma bigîr û ma bernameyê xo pade. Yanî ma miletê xo rê, şarê xo rê ez nazara veng do. Ma vaynî ke hata nika no sîstem serê ma de her çi ramito. Yanî çi rê û rêbaz esto, serê ma de ramito. Yanî hata nika yanî serkeftin nêbîyo hetê înan ra. Ma qe moralê xo xirabe mekeyme, mekîm. Sandiqanê xo rê wayîr vecîm. Yanî tabî zaf rehetî nêbîn. Yanî hên sata bîne heval jî va. Yanî hên tabî kolay nîyo. Nika her çi guto destê xo. Yanî her ca îşqa, her ca bandora xo her ca de ramino. Her çî mabênê di loyanê înan dir o. Ama tabî no, yanî hetê bîndey miletê ma, hêza miletê ma xort o, yanî miletê ma hêza xo girs a. Yanî no tabî ma xebatê de, wertê xebatê de ma daha net deneyîme. Her roze ma hêza xo keyme xort, keyme girs. Miletê ma ma rê guveno, ma yê miletê xo rê guvenîm. Yanî nika mesela miletê ma, meclîye de ma di felaketî, aslında felaket, felaket îqtîdarî yo. Ma di felaketî bi heza miletê xo ma verna ra. Ma heza xo da jubînî, ma pêşta xo da jubînî, hermê xo da jubînî, ma nî felaketu serê xo ra eşt. Na ra tepîyay, nika virnîya ma de esas felaket esto. Na felaketî ma 14ê gulanê de, yanî bi heza miletê xo pêşta xo ra erzîyêne, yanî wayîrênê bikîm, xebat bikîm, san mevacîm, sodir mevacîm, yanî xo ra zaf senik esto, bigurîm, xebat bikîm, çeber çeber, çê çê, ban ban ma şîm, partîya xo yanî bidîm naskerdinê, herkes zano, yanî herkes zano mesela. He, yanî xo rê guvenmîş bîm, yanî serkeftinê ma o. Peki, miletê mamoste. Ma miletê xo ra guvenîm, yanî serkeftinê ma o. Peki, mamoste. Vengê xo anca. Spas keno mamoste. Ma zî bawer kenê, ma bi şarê xo zanê, şarê ma wiharê hêz û quwet o, do 14ê gulan de ser bikewo. Mamoste Alîye Qizildamar, ma şima rê serkeftin wazenê, ma îtya ra silamanê xo heta Riha şima rê erşewenê. Oxirê xêr bo, Xizir yardimcî şima bo. Ser çiman. Ser çiman ser, Xizir pêronay ma rê yardimcî biro. Ma sima rê spas keyme, vengê ma, yanî ma vengê xo bu vesîla sima ma resna miletê xo, resna şarê xo, ma spas keyme. Çiman ser, çiman ser. Oxir xeyr bu. Oxir bu. Oxir bu şima rê, şew şima. Ombaz Îsmet, to rê zî oxir xeyr bu, şew toman weş, oxir xeyr bu. Spas kena mamoste, spas. Spas, weş. Şew şima man weş. Temaşevan ercê ma, emşo zî ame peynê bernameyê xo Vîr û Vengî. Heta bernameyê ku bîn, şima bimanî weşî, di xatirê şima, şew şima man weş, oxirê şima xeyrî bu.